Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Miokele. Ndimba de gatomena nente lafana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatomena nente lafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, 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 kiambote kieno, nkangu wawonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkungeno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu kia lumingu, twatoma kubika, mpasi vo mu mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Unu, vava nsanda, va twina tumokenena e moko kieto kia lumbu kia unu. Kansi ntete twayantika vovanga vo, mvutu zozi ntete e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka o mavimpi, utuvene mwela, utuvene diaka ngolo, mpasi vo twamonana yeno diaka mu lumbu kia unu. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda ku lokole kiaki, ye kwa ndonga yawonsono ita kutulanda kunima, ituvene kikilu kiambote. Unu kia lumingu, i lumbu kikilu twatoma kubika, mpasi vo mu mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, wau kikilu mono ntoma zolelanga o vovela. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, Kikongo i ndinga ame, i dina vo yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno diaka. O Tata Nzambi katuvana diaka o mavimpi, katuvana e ngolo, katulunda, kalunda mpe o makanda meto mawonsono, mpasi vo twizanga kaka mokenena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiambote kieno, lumingu lwambote kwa yeno awonsono, fuku wambote mpe kwa ndonga yawonsono ita kutulanda mwamu lokole kiaki. Kadi e fulu yankaka vo kubwitidingi kala, se mu fuku bena, kansi oyeto kwaku twakinu ntete o mu mwini. I dina vo fuku wambote kwa yeno awonsono, luna kala vo kubwitidingi kala. Mwini wambote mpe kwa yeto awonsono ke kakwabwitidi ko. I dina vo tuluvene kikilu e funda dia matondo o Tata Nzambi o ku zulu, kavwanda kaka vana kunda kiani, vana kalendi katudilwa kwa muntu ko. Kiambote, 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 kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. I dina vo kina mpe mono mosi ko, nzenza ame ngina yandi, nzenza ame lumbu kia unu, yani una vo nganga kena, nganga mavimpi, ovo nguki wa mavimpi. I dina vo yani mosi kwani kikilu osinga kudisunzula, mpasi vo yeto awonsono twazaya nkumbu ani nani, kwe kakalanga, nkia salu kesalanga, mpasi vo twakota wau muna nkati kwa moko kieto, kitunete vava. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, tata Paulo. Tomene tonda kwa ingi, kwa ingi kibeni tomene tonda, mu diambu una wa akembi ovo, e unu kia lumingu, moko tusinga kala kiau. Kwetu oso, e kwaku tia Brasil. Wa mono itomona e mama Mariana Masamba, ku Joinville kakalanga kwaku Brasil. Kinga kukalanga kwaku. E yeto bandambu batunange, mono kwaku Campinas ya São Paulo izingila, ke bandambu wena, wakatuzayanga ko, kinga bandambu kwani baunanga, kinga i mama mambote momo. Otomene kumona kibeni, tomene yangalala kwa ingi, tomene yangalala kwa ingi. Ochidi wau, mwene, tutonde. Bika kisunzule mono muntu ochidi wau, abo twatikidi e mokena. E nkumbu ame mono Paulo João. Mvula 54 singinanga, mono muntu. Wau, mono yawutukila kuna vata, kikingilwanga kuna Kinkele, kuna comuna ya Nkusu Mpete, kuna nzunga ya Ndamba, kuna Wizi. Uyawutukila. Yatika longoka pe kwana yawutukila, kasi mwene, wabo mainga mabanga mu Ngola, kwetwa matoko, baba yalungisa e mvula 18, yakotanga muna kisolai, o yakota pe muna kisolai, yayendanga kuna vita. Kasi Tata Nzambi muntu wanene, e kuna vita pe yayenda, mbakidi e bimwaye, atwikidi kwaku Brasil. E kwaku Brasil yalwaka ko kuna ya mvula ya funda ye makumavwa ye vwa. Yalwaka ko kwaku, mpasi lungizi yabanga ekio kinganga kia sadisanga e yatu. Yaiza lwakila kwaku Unicamp, nge zeye kuna Brasil yo kwaku. E mama Maria zeye kwani, yalwaka kwaku Unicamp, yaiza lwaka. E mu yoyo mvula ya funda makumavwa ye vwa. Yalongoka pe, mambu maukulu matoma kala kiambote, Tata Nzambi tusadisi, mbakidi pe e mwaye, mwene. Tomene tanga kwa ingi, tomene tanga kwa ingi, e mambu pe maukulu momo makuba matomene vanga. Waya kale kwaku Brasil. Nze vutuka kwani kuna Angola, kasi mwene, kwenda tala kaka ewo wame. E kwaku Brasil, o yamanise nkalasi, yamanise yoyo kinganga yeza tadisa, ale ngatikidi sala kwame pe kwaku, kwaku Brasil, kuisadilanga, ye mvangisa lusadisu kwa ma Brasil, ye owo akaka diaka kutulandanga, kutuvavanga, ewo atuvuidi kwaku, akwa Angola, akwizanga kwaku, ito masadisanga, mwene, ndau isadisanga kwaku Brasil, muna luyalu lwa kwaku ya Hortolândia, ye luyalu lwa Mogi Mirim, ezozo e mbanza zikalanga bena ndambu ikalanga, yabangila e nani, e curso, mpasi bo yayatike kala e nsala, ngatikidi sala pe, mu sala nginanga ochidi wau. I mambu momo, mwene. Tomene tonda kwa ingi, tondele kibeni Tata Nzambi mu mokena unu, yeto tumokena, oso akutumona, ye oso akutuwa, ochidi wau. Ingeta, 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 tutondele kikilu, e ndonga onsono itomene landa, itomene bakisa vo o tata Paulo João, yani una vo nganga a mawuku ma nitu a wantu, yeto wantu, nganga a mavimpi ma yeto wantu, yandi tuna yandi ovava tumokena yandi, wau e diambu ditunete ovava vo ngudi a diambu ditunete vava, tuvovela vo e yimbevo ya mpitalakani. Yau yayi tuvwandidi ovava unu kiaki muna lumbu kie, mo vava kimbuka kieto kia va nsanda, i vava tuvwandi mokenena e yimbevo ya mpitalakani. Yau yayi tumokenena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, mpasi twayantika e moko kieto, twakota muna ngudi a diambu ditunete ovava. Tata Paulo, vo lenda kutuvovesa, muna ngangu zina ngeyo tangidi, muna luzayi uzaidi, utuvovesa, utukamba ntete, kimbevo kia mpitalakani nki? Kina kadi ndonga wantu beti kutulanda, beta wa kaka vo kimbevo kia mpitalakani, kansi ka beta bakisa ko vo kiau kina nki. Vo lenda kutuvovesa, nki kina kimbevo kia mpitalakani? Bon, imbevo e yoyo ya mpitalakani, nze yayingi tuna yau. Tuka kwaku Brasil, ye kwenda kuna Angola, tuzingilanga, oko zingilanga e atu eto o tuvuidi. E imbevo yoyo ya mpitalakani, otuyikilanga obe yoyo ilutanga. Bo na mona muntu una yau, e na kakala bena ndambu wa muntu kaka, ende oyo muntu kaka obakidi kiokio kimbevo. Ituyikilanga bo imbevo ya mpitalakani. Mu diambu, imbevo yo ivavanga bo ndioyo una kiau kio kimbevo, kafwete vana kibeni mwaye, kafwete vanga mwaye kia kala yani kaka, kakisadisa, mpasi bo kiamana. Mu diambu na kakala bena ndambu wa muntu wakaka, okende ye kimbevo, lutisa kalutisa ku kibeni. Na kakovola, na kavane mutsi, o makaka diaka mu makaka, na kenda sala, kuna kuna sadila, katomene kala kiambote ko. Então, kiokio kimbevo kena kiau, luta kiluta kwa muntu kaka. Então, e mambu tuvanganga, itulombanga yetu bo, na mona bo una kimbevo kiokio kia mpitalakani. Dikikilwa bo kimbevo kia mpitakani, mu diambu luta kilutanga kwa mutu kaka, ndio una bena ndambu. Kakala fami, kakala kundi, kakala bo mutu wakaka diaka, na kala yani bena ndambu. Wakala bo sokala, na mona bo kubakidi. Eyoyo mwaye wakisengesa ko, então, e kimbevo luta lutisa kwa mutu kaka. Kama mayinja makalanga ipile yoyo, ivanga bilanga yoyo imbevo ya mpitalakani. Dikikilwa bo imbevo ya mpitalakani. Então, e mambu matoma kadi wanga mambote momo, na mona bo bakidi ya kimbevo. Kadi ambu kavena kwa yabo. Kasi na mona bo kimbevo bakidi kio, fwete kilunda nge kaka. Fwete kisadisa nge kaka, ava kutana ye mutu kaka. Ndio mutu kaka fwete kala bo, kakala fami, kakala kundi, kakala bo. Na yoyo imbevo, umakadilange momo, umalutilange momo, ipile yoyo tutadijela mu zimbevo, zikikilwanga bo zimbevo ya mpitalakani. Diambu luta zilutanga, nge na kala kiau, na mona bo kukilundidi ko, lutisa, lutisa kwa mutu kaka. Ingeta, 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 tutomene bakisa kikilu nanga, ndonga onso, nkangu onsono ita kutulanda. Lutomene bakisa vo, imbevo ya mpitakani nki kidisongele, imbevo ya mpitakani, yina imbevo yayina yawonsono itambazananga. Kimbevo, mono ngina e kimbevo, evo kitomene kudikeba ko, kitomene kudilunda ko, e kimbevo kiakina kilendi luta mpe kwa wana, kilendi luta kwa muntu una vambela. I yayina ibokelelo vo imbevo ya mpitakani. I dina vo, lutoma vwanda kikilu lubake kunda eno, lwatoma vwanda, lwatoma wa, mwamu ndinga eto ya Kikongo kikilu tutoma mo vovela mpasi vo, o yeto awonsono, bana bevovange ndinga Kikongo, bana bewange Kikongo, yeto e kanda diawonsono dia Kongo dia Ntotela, lwatoma bakisa nkia mambu tuta vovela vava. I dina vo, Tata Paulo, utuvovesa ntete, ikani imbevo iyole vo itatu, yina vo imbevo ya mpitakani yina. Yayina imbevo ilutanga kwa wantu ankaka vo muntu una e kimbevo kiakina, kadikebele ko, e kimbevo kiakina kilenda tambazana kwa muntu ankaka. Utuvovesa, nkia imbevo yoyo mpasi e ndonga onsono yatoma bakisa. Bon, bosi una nangikanga, imbevo ya mpitakani yayingi kibeni tuna yau. Ewa, ukutu kiokio kimosi, tutwa lando tusidi waki tuna kiau. E kiokio, ankulu zeto kazeye kio ko. Mu diambu mvula zole za mvimba se tuna kiau, e yayi ya tatu, mu kiza zingila kiau tunanga. Kikilwanga bo muna coronavirus. Muna ndinga Kikongo ka tuna kiau ko, mu diambu ankulu zeto kazeye kio ko. Ankulu zeto kazeye kio ko. Kaze. E muna Kimputu ya kikilanga bo coronavirus. Yoyo coronavirus i tuna yau, e unu, e mambu maukulu tufwete kanina i mama. Ava baka kiokio kimbevo, fwete vanga mambu mayinja. Fwete kikeba. Wasukula e moko, wabaka bimaji, watula mena moko, watoma kanga e nwa aku ye meso maku, mu diambu bo, ena mona mutu una kiau okobwele, mutu una kiau ebakidi mutsi, ena mona vo nge bena ndambu baunanga, e yoyo kobola, e yoyo mutsi. Ena mona bo e meso, metile, e bena ndambu aku. Na mona bo kuna ye mambu mena makangilanga e meso ye nwa aku, bakidi kio ngeyo sidi wowo. Tomene kio baka. Na mona vo usukwidi moko ko, isimbidi bena simbu kioko kasimbidi ndioyo una ye kimbevo, e ngeye mpe bakidi kio. Então, e mambu kibeni momo tufwete kananiananga, i mambu momo. Na mona bo kuna ye kimbevo ko, fwete kitatila. Na mona bo kimbevo una kiau, fwete kitatila pe. Wakala nge kaka. E owo ovwidi, akala mafami, akala akundi, akala bo oto osozeye, aukulu kalendi kala bena ndambu ko, mpasi bo kabaka kimbevo ko. I mambu momo. E kiokio i kiatete. E kiazole, e kimbevo kia kobola. E kio kikala bo mutu, na mona bo kobwele, e nge bena ndambu bauna, bazingilanga bena ndambu. Ena mona bo kukikebele ko, e owo aukulu wazingilanga kwa ngeye, lutisi kiokio kimbevo. Kimbevo kia kobola kikalanga bo, na mona bo kibakidi, e nge mutu kulenda dia kia mvimba ko. Dia kwaku kasi bindamu namo. Ena mona bo kibakidi, e nge mutu mene tanda, mu diambu waba bindamu kakadianga, e koko dia wakelenge kwaku, ka wudia ko, e mene tanda. E nitu pe zisidi ziyobokele. Mu diambu wabo kudia ko, mene tanda, e nitu pe iyobokele. Mwe umakalanga, muna kalanga wa mpimpa, kutoma lekanga kiambote ko. Mu diambu nge mutu kudia ko, otoma dia ko. Kulendanga toma kala kiambote ko. Kulendanga pe toma funda ko. Kulendanga pe toma vova ye ana, ye atu yo ovwidi. E ntangu kiokio kimbevo kia kovola, na mono vo kibakidi, e nge muntu kibeni usidi wau, tomene beba, mu diambu mambu mayingi makwiza kukalanga yani. Kulendanga dia kwayingi ko, kulendanga zinga, kulendanga leka ko, e nge muntu pe mene tanda. Wau e momo mau mole, i maladi kibeni tutoma tadijelanga yeto. E diodio diatete, diatama kwani, e dia kovola, yeto kulu tuzeye mo. Yeto kuna Angola, atu ayingi ena mau, kwaku pe Brasil, ayingi kibeni ena mau, momo maladi tolisilanga. E diodi diakaka diampa dikutoma kusiengesanga eto watu ka za mvula zau zole, tutwa luta, tuka muna mvula 2000, ye mu wawe tusidi wawe mpasi. I mulanda tunanga. Mwene, e momo i maladi ma mpila yoyo matoma kalanga vo, tufwete kitadijelanga kwayingi, tufwete kalanga keba vena ndambu ndioyo tuna yani, mu diambu momo maladi mena ngina mau. Ena mono vo kikebele ko mono, luta malutanga. Vitakana mavitakananga. Pipisa mavatilanga kwa ndioyo muntu wena yani vena ndambu mono. Mwene, i mambu momo tutoma tadijelanga. Mayingi kwani, bosi una yikidi mu maladi, mayingi matoma kalanga kibeni. Kasi momo mau mole, mayingi ndonga itoma mo bakanga, mwene i mambu momo, ikibeni vangila mayingi. Ingeta, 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 tutondele, tutondele kikilu muna mvutu zaku, papa. Muna mpovo zaku, muna mvutu zaku utakutuvana kikilu, mvutu zaku zatoma kia zina, nanga mpe ndonga yawonso ina itakutulanda betatoma bakisa. Nkia mambu tutavovela vava, idina vo, e mamo mambu, ntu mia mambu ma mpila yayi tufite natanga mwamu kimvuka kieto, mpasi vo e ndonga ya wantu yeto awonsono tuvovanga e ndinga Kikongo, twabakisanga mpe mambu. Kadi ntangu zankaka, o wantu ankaka, e ndinga za mindele ke betoma zo bakisanga ko, yani mu Kikongo kaka betoma bakisilanga mambu. Idina vo, tufite kwizanga ye mama ma mpila yayi, e nkaka zeto, ngudi zeto, twamana sisa kuna mavata meto, ntangu zankaka e ndinga za kimputu, mpasi zikubavanganga, ke betoma zo bakisanga ko. Kansi vo twizidi e mambu muna ndinga eto a vata, muna ndinga eto a Kikongo, yau mpe ka basala kunima ko, bakisa betoma bakisa. Idina vo, kwa yeno awonsono, nkangu a Kongo dia Ntotela lutatoma bakisa mpe, imbevo ya mpitakani, ina vo, e kimbevo kiakita kututokanesa eto awonsono nza ya mvimba. E kimbevo kiokio kina kimbevo kia mpitakani. Kadi e kimbevo kiokio, mono vo ngina kiau vo kikebele ko, ntambakese kwa wana, ntambakese kwa wantu nsalanga yau, ntambakese kwa ndonga yawonsono, i diau dina vo kibokelelo kimbevo kia mpitakani. Idina vo tuna mpe e kimbevo kieto kia kolo kwani, tutomene ko zaya, e kimbevo kia nkovola. E kimbevo kiaki, vo mono ngina e nkovola, o wantu ankaka ke bena e nkovola ko, vo kitomene kudilunda ko, vo kibakidi e nkakilu a nwa ko yatula, wana, wantu awonsono bena ova mbel'ame, e kimbevo kiokio baka bebaka kio. Idina vo, e imbevo ya mpitakani, ina imbevo yayingi kikilu, ina ibokelelwanga imbevo ya mpitakani. E yayi tutavovela vava ina kaka vo imbevo ilenda luta kwani kaka mwamu mwanda kaka utavaika muna nwa ame, kimbevo kiviokele, kansi ina mpe e imbevo yankaka ibakilwanga muna lekwa tusadilanga muna nitu zeto, muna nkutakani zeto, imbevo yayingi ina vo ibokelelwanga imbevo ya mpitakani. Kansi, unu kiaki kikilu, tuna vava yo papa eto una vo, yani una nsadisi a mavimpi ma yeto wantu. Yani una nguki a mavimpi ma yeto wantu. Yani kikilu otoma kutusasila, otoma kutuvovesa mana yani kazaidi. Kadi o muntu ozaidi mawonsono kena ko, kansi muna ndambu yani kazaidi, bosi kekutuviokesela mpe e nsamu wowo mpasi yeto mpe twabaka e ngangu, twaluka. Ii, wau una kikilu. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, o vava Kikongo kaka tuvovelanga. O mwamu Kikongo kaka mono kutu, e Mputu, e Falanse, e English, e vava ke imonekanga ko, vila ivilanga. O vava ke vava, o vava Kikongo kaka. Wana ati muna Kikongo, ki umbakidi kikilu, o vava. Kansi vo wizidi, vo o vava tukatukidi, vo wizidi kuna kimputu, mokena tumokena, kansi o vava mono, wantu a Kikongo kaka mvava. Dina vo, tufwete kikilu zangula e ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, papa Paulo, vova kwaku, vo mvovo una wau. Nze otidi wau mono, kiesi kibeni ngina kiau, kiayingi kibeni. Mu diambu e yayi ndinga twalongoka kuna kikulu kieto. E nge ye ku Brasil unanga, mono mpe ku Brasil unanga. Ka tuna ye ndonga ko kibeni yoyo imvovanga yo. Wau mono kwaku kutu, ena mona vo baka ivovanga babo, aki tata ye mama akelenge mavimpi, afwa kwau awole. Oja kelenge kia lumingu kia ukulu, bosi unu, ena tsika makaka, e mambu ya bengenge, ya bange nsina, e singa, kwa ki tata ye mama. I ntangwa yavovelenge Kikongo. Diambu vava, ndambu vava nzieteso vava, kavena kwani muntu kivova kasi. Wau yoyo i ndinga twalongoka. E yoyo i ndinga tusasila. E yoyo i ndinga kibeni ya kimfumu twabaka. Yeto. Tau i ndinga ka tulendi vilakana ko. Tuka vova vo maladi o kimbevo yoyo ya pitalakani. Bosi una yikila vo, imbevo yayingi ikalanga, e mbaka zani pe zayingi zikalanga. E zakaka muna mwanda bosi una yika. E zakaka muna maza. Na mona vo muntu ndioyo una e kimbevo, wele kwana, obebese maza momo tunwanga, yani pe obakidi e kimbevo. Eza kaka, utubakilanga zozo imbevo muna menga. Namona vo ndioyo muntu vene menga, kasi kimbevo kena kiau, e menga mani namena kutula kwa mutu kaka, e ndioyo mutu kaka obakidi kiokio kimbevo kena kiau, kia pitakani, e ndioyo nakala ye menga kabaki. Yau, e keba zetu zifwete kala kibeni za yingi. Zifwete kala, muna kala vo, o namona vo obakisi vo kimbevo una kiau, fwete keba muna mpila zawukulu. Muna mpila za kala, muna mpila za mfipa menga, muna mpila za mfipa maza, muna mpila kaka za kala vo, kulendi kobola vena ndambu ndioyo, widi vo kena ye maladi ko, kasi nge maladi una mau. Então ezo imbevo kibeni ya pitakani, zivava kibeni yetu kulu twatoma kikeba. Bu diambu dia nkala vo, katwalutisa mpasi kwa ndioyo una vena ndambu eto. Kakala mwana eto, kakala nkento eto, kakala yakala dieto, kakala nkundi eto, kakala kwa muntu tuzeye, tufwete keba kwayingi kibeni. Bu diambu zozo mpasi tuna zau, eto twakisadisa, mpasi vo zaluta zawukulu, yetu kulu twakala kiambote. Diambu namona vo ke kukikebele ko, e mpasi zozo lutisi zo kwa muntu kaka. E ngeye tomene toma, kasi ndio muntu lutisi mpasi, mu mpasi kaka toma zingila kaka. Então, di tutoma kambila kibeni vo, namona vo kimbevo kia pipe tauna kiau. Watoma kikeba. Wakeba diaka owu ovwidi. O wena vena ndambu. Watoma kikeba kibeni. Fwete kikeba. Mambu momo tuyikilanga, samu yo itoma kambanga. I wau kwani wowo, i wo kikilu otomene vova, tata Paulo, i wau wowo. O muntu vo una vo otomene kudizaya, kimbevo kiani kena kiau kia mpitakani, kadi vena ye imbevo ye imbevo, kimbevo kiankaka kilenda kala kwani kia mpitakani, kansi vo kisadisu, o muntu mpe osasukidi kwani. Kansi vena ye imbevo yankaka ya mpitakani, kimbevo kiakina vo tambakesi kiokala kwa muntu, ngeye kusasuka ko, muntu mpe bakidi kio, kesasuka ko, kikumini kimbevo kia mvu ke mvu, até muntu kefwa kiau. I dina vo, nkia malongi fwete vana kwa wantu, bana bena vo bazayidi kwau vo, e kimbevo ki ngina kiau kia mpitakani. E kimbevo kiaki ngina kiau, vo mvene kio kwa muntu, muntu ndioyo na luzingu lwani lubebe. Okumini kaka zingila muna nlongo. Ke kisasuka diaka ko kimbevo kiaki. Vena ye ndonga wantu ivangilanga e mama mpila yo, nkia malongi olendi kubavana? Bon, bosi una yikidi, i mpila yo kwani kibeni. Bu diambu yetu ta, imbevo eyo ya pitakani, namona vo bakidi kio, ke kisasukanga diaka ko. Tau namona vo tomene kizaya kibeni vo kimbevo una kiau, ke kisasukanga diaka ko. Então, e luzingu lwaku lufwete kala lwakaka. E ngindu zaku zifwete kala zakaka. E ngindu zaku kibeni zifwete kubamba vo, e unu mono kimbevo ngina kiau. Fwete kikeba kibeni. Oso imvangila. E namona vo kivangidi wambote ko, inlutisanga kia kimbevo kwa mpangi ama diaka, o kwa mutu kaka. E ndioyo pe baki kio kimbevo, mwene. Kalenda diaka kinsambila ko. Então, e mambu tuyikidi mamu mama. Namona vo nge mpangi, nge muntu vwidi. Namona vo kimbe. Kiambote kiaku. Kiambote kiaku tata Pepito Kinkela, kiambote, tutondele kiki. Ka diambu ko e, tutondele, tutondele. Kiambote kiani, e mpangi eto kotele mwamo, tusidi wa moko kieto. Una ngikilanga, namona vo bakidi kibeni yo mbevo, fwete kikeba. Keba diaka oyo ovwidi, keba diaka ndioyo zeye, keba diaka ndioyo vena ndambu. Mpasi vo e ngeye, e namona vo una kiau, wakisadisa, wavinwe milongo wa nkembi, mpasi vo wanwa mio, kasi wakala ye ngindu za mbote. E zozo ngindu za lusadisu. E zozo ngindu zikalanga vo za kimpangi. Vo nana mono ngelele. Wavo mono ngelele, mono yakisadisa. Kasi kilendi nlutisa diaka kia kimbevo ko kwa muntu kaka, ndioyo nzeye, o ndioyo lembele zaya. Mama Sylvia, ava mapanga mu mambu mawukulu, kasi fwete kala ye ngindu, evo bakwa Allemagne. Mama Sylvia Bindo kavovele, aweyi tufwete kebela aleke ye wana eto? Weyi bau bafwete kebisela, ovo bafwete vanina e ngangu kwa aleke yo wana, muna mambu matadidi e mbevo ya mpitakani? Bon. Koso kimbevo ye kimbevo, bosi nazi yikila, koso kimbevo ye kimbevo. Imbevo yawukulu ya pitakani, ka ikalanga ko mpila imosi. E yakaka, bosi unangikilanga, namona kimbevo. E kiokio una kiau, kakinkalanga ye lusadisu ko, kimbevo yakaka. Kio kimbevo kikalanga vo, e namona vo ne gwana ne muntu, sangane ne muntu, e kimbevo kiluti. E kiokio namona vo kina kiau, kulendi sangane ne muntu. Namona vo muntu sangane na yani, watoma keba kibeni. Wavanga maukulu momo, makala vo mambu mambote, mpasi vo kulutisi ku muntu. Evo kimbevo to kiokio tuna kiau e wau tusidi. Mvula zole ye ndambu se tuna kiau. E mambu matoma vangwanga kibeni, e momo muna tuyika, muna ngatikilu ya moko zeto. Fwete nkeba, e muna nwa, ye muna mazunu, mpasi vo nakovola, o navanga e muti, e muntu ndioyo vena ndambu, kabaki e meso maku, ye menga maku, alendi. E mankaka fwete nsukula kibeni moko kwa ingi, watuli putu putu vena ndambu, vena mamoko, mu diambu dia savo nasimba muntu, e nasimba kiuma, e muntu ndioyo wena simba, kabaki maladi momo una mau ko. Kasi e diambu diantete, e namona vo zeye kwandi vo maladi una mau, mwene. Kwenda kadi diaka vena ndambu, vena akundi ko, vena ana, vena nkaza aku, vena nkento aku, vena akundi aku. Vena pe o nsala aku mosi, nge kaka fwete kala kumosi, ku diambu mpasi vo, e kiokio kimbevo namona vo kilutidi, ava kwenda sanganana diaka ye atu ovwi. Então, mo mambu maukulu kibeni matoma nkalanga mfunu kwa ingi, mpasi vo, e namona vo kimbevo kia vitakani una kiau, kulendi kilutisa ko. E namona vo kimbevo kia kovola una kiau, fwete ngatika e nwa nlongo, e miomio, e yeto watsangana kani tusonekanga, i wakala kaka nge mosi, e yoyo lumbu yantete. Mpasi vo namona vo e milongo miomio tonwa muvanga menange mambu mambote, ava kwenda sangana ne yatu akaka, kulenda lutisa diaka ko kiokio kimbevo kivitakani kwa atu akaka. Então, mambu mayingi kibeni tufwete vanga, namona vo kimbevo una kiau. Kulendi kala vena ndambu, atu ovwidi, atu ozeye, atu otwa sadisa au, kulendi kala vena ndambu. Diambu diantete, nge kaka fwete kala, mpasi vo wakisadisa ntete. Amana vo kisadisi ntete, ava kwenda diaka kuna wena ndambu, kuna ovwidi yau. E mama kibeni, i mambu mantete fwete vanga. Ava kusadisa mu milongo, ye mambu makaka diaka. Ingeta, ingeta, i wau wo kwandi kikilu, o papa Paulo, tomene vova, yandi una ngudi a mavimpi ma yeto wantu, i dina vo, o mama Silvia katuyuvudingi vo, weyi bafwete vanina, bafwete kebesela o baleke yo wana, muna mama matadi e kimbevo kiokio kiavitakane, weyi bafwete kubavovesela o wana, tuta guta o malongi, aweyi tufwete keba aleke ye ana. I wau wo, weyi bafwete kubakebesela vo, oye, e vava kwendi ko, oye, e vava kuvangi ko, oye, kimbevo kia kiambi. Weyi bafwete vanga? Bom, e bosi unangikidi, e moko kibeni i diambu diantete ditoma kalanga diambote, olu na vena ndambu ye fami ya kundi awukulu vwidi, fwete mokena kibeni kwa awukulu. Mu diambu awukulu namona vo bazeyi oso mpangila, e mpangila kwa mbote asinga vangila. E namona vo kazeyi mo ko momo mambu, kalendi vangila ko. Namona vo kimbevo kilweke. Kiakala muna fami, kialenda kala muna fami, e tukulu tufwete kio zaya vo kimbevo kingandi kilweke. Ntangu ya kimbevo namona vo kilweke, e moko kibeni kia yeto kulu, i diambu kibeni ditoma kalanga diambu diambote. Ana kalanga ye ana, ya leke, ya mpangi, ya nkento, ye yakala, ye nukuluka, kana mona vo mokele boye. E mwamu nti. E mwamu batu tutamboke. E alo tunango tisidi wau. Kimbevo kilweke. Kasi o kilweke, yeto kulu tufwete kikeba. Weyi tufwete kikebela? Alo. Nani uta kutubokela? Nani uta kutubokela? Muntu akakutubokele? Alo. Nanga izengokele. Izengokele. Ka diambu ko. Bo tunangika. Mambu tuyika vo, e moko i kima kiantete kibeni. E moko i kieto, yeto kulu kaka. Bakala ana, bakala ankazi, bakala nkento, bakala yakala, bakala nkundi. Kiuma kiantete. Kutubokele na. Alo. Nani? Kiambote kieno, e Nengwa Maria. Kiambote kiaku, kiambote. Mono Tata Gonçalves. Mbuta Gonçalves, kiambote kiaku. E Nengwa Maria, kadi wau kiuvu ngina kiau, kiuvu kiaki ngina kiau, nzolele zaya, kadi wau kesi wo tuzeye kaka vo, e mase meto, kazolanga mokena ko. E ntangu zake zape, e mambu mawonsono, muna kinsweki kama kwenda mona tiningi, kazolanga songesela kwa yana, sungula kutu, muna mambu momo matadi vo, kimbevo. E wau manzolele zaya mono, weyi wau yeto yana, tulenda zayila vo, ya yimbevo, ya pipita, o ka ya pipita ko, landila vo mase meto, katoma zolanga mokena ye yana ko. Kadi matuse ye mbi pila yayi. E mase, kazolanga mokena ye yana ko. I kiaki kiuvu kiami ngina kiau. Tutondele kikilu, tutondele Tata Gonçalves muna mbokelo aku. Wa utulanda mwa nsinga mpasi vo o Papa Paulo, yani una nguki, boti ke kuvutula e mbuza. Alo? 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 Alo, kanga ntete, kanga ntete. E tutu kiaku kwa kuna mama onso zuta vova, mita kutuvutukila, i dina kuta kutuwila ko. Alo? Alo? Mavimpi meno kwa mono. Mavimpi. Nkumbu aku nani, kweyi uta kutubokelela? Alo. Bon, ka diambu ko wabo, momo ma ukulu vanga, mavanga, nga nsinga bulidi wo, utomene nzengo, ka ulemene nzengo, ka diambu ko. Tomene tonda, mu diambu dia mbuta muntu ndioyo, tuyuvuidi wo. Gonçalves. Chapila kwe, nkumbu nani? Gonçalves. Mbuta muntu Gonçalves, tutomene tonda kia ingi, kiambote kiaku, bosi utuvovela, e kwaku nsi ya ukulu mono, kadi utuvovela. Yani, kansi yani kuna Ngola, tuta kutulani. Utuyuvula. E mambu yikidi mama, yeto nganga za lulongoki lwa muntu. E maladi emomo ma mpitakani, utuzayisanga vo i mama makalanga vo muntu una mau. Ena mona vo kakikebele ko, ovioka kese mo kwa muntu nkaka. Ovita kese mo kwa muntu nkaka. I mambu makiki wambo i mbevo ya mpitakani. Mu diambu na mona vo nge una mau, una mau, una wa yo kiokio kimbevo. Tata Paul. Alô? Kanga ntete computador. Alô? Alô, tuta kuwa. Mama Nkenge. Alô? Muntu nkaka ukotela mu linha. Yeto tuta kuwa. Alô, kiambote kiaku. Sim, kiambote kieno, mono Nkenge ku Suíça. Ii, mama Nkenge, aweyi o mavimpi? Tuna kiambote, yandi kiozi kaka. Mambu mabonza ya kudia kuvovela o mambu ma mbamba. Kuma kadi, oyeto akulu eto, nsoni tumonanga o vovela o mambu ma mbamba. E mbamba zina vonda matoko ye ndumba zayingi, diambu dia mbamba. E mbamba, kimbevo kia mpitakani. Muna mwana nkento zingila kizingilanga muna zayakana. Muna mwana yakala nswalu, kuma muna kiama kemona yo tufina. Kansi muna mwana nkento golesa kekwenda golesanga ntete, ntete kimbevo kia zayakana. Kansi ke tuvovelanga o mambu ma mbamba ko. Kuma e kimbevo kiaki kiayiza de coronavirus, ke kimbevo kieto ko, mono kuna Ngola yakedi, ke kimbevo kieto ko. Kele kikala, e Ngola onso nga yakukumuka. Vo kina kuna Ngola, oyeto tutuka e Mputu, yeto tunatanga yo. Kuma kadi o wantu awonso kuna Ngola, imunizado, kizeye yo ko muna Kikongo, bena. Kansi mbamba zina vonda o wana matoko yo wana ndumba, bosi tuvova vo ndoki. Kinga oyau o wana ndumba yo wana matoko, surtout mwana yakala, kuvo corpo a corpo, kuvo nitu ye nitu. Omono kimona kwame nsoni ko. Nitu ye nitu. E nitu ye nitu eyoyo ke diambu diambote ko, nitu ye nitu. Aweyi tufwete longela o wana eto, kana kutu muna mabundu, o mambu ma mbamba, kutupela twa dimu kutupela. O masuba kiama, masuba kiama. C'est-à-dire vo ya infection urinaire. O masuba kiama. Kuna Ngola, wa kaka mwana nkento oyo, kiama kutu kita mona. Tala kaka nkento oyo, kiama kaka ngita mona. E mbevo yoyo ya mpitakani, kiama mana sa imanisanga, kansi o muntu kamuteni nwa nlongo. Savo omono imbokelele, savo malongi ma mbamba, yo masuba kiama, diambu dia mvindu diaka, e fièvre typhoïde diaka, diambu dia mvindu. Savo, e dokta, utulonga. Ingeta, ingeta, mama Nkenge, tutondele kikilu muna kutubokela. Bosi, yani, o nguk'eto, ke kutuvana e mbuta eto awonsono mpasi vo twatoma bakisa kikilu nkia mambu tuta vovela ovava. Tuvutukidi ntete muna kiuvu kia mbuta Gonçalves, ovenenge kiuvu kiani vo, oyeto mase, ovo mase meto, nsoni bemonanga mu kutuvwandisa mpasi batuvovesa e imbevo ikalanga vo imbevo ya mpitalakani. Vo tukatwidi ntete nkovola, tukatwidi ntete kimbevo kiaki ta kiaya nza ya mvimba kizidi kwa nozono, kansi vena ye imbevo yankaka ina ya mpitalakani, kansi ibakilwanga muna nzila vo nkento ye yakala, vo bele kutana, e kimbevo kilutidi, vo kwa nkento kikele kilutidi kuna kwa yakala, vo kwa yakala kikele kilutidi kuna kwa nkento. Wau, o mase meto, e ngudi zeto za yeto kikilu a Kongo, nsoni bemonanga muna vwandisa o mwana, muna kubavana o malongi vo, e madi, o diata ngo, o toma diata, vana otula ngo kulu, fwete tala ntete, kwendi kiendi kiendi ko, tala e imbevo ikala ngo va nza, eyi, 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 ena ibakilwa. Wau, o yeto mase meto, e ngudi zeto ke bevovanga wo. Ka basala kumva, mono kuti kina diaka e ngudi ko ye se ko, kiasala baka o malongi ma mpila yoyo ko. Wau, weyi, o wana tutawuta, ovo ya aleke, nkia malongi weyi tufwete kubalongela, mpasi vo babaka e ngangu, bakala e ngangu. Mvovo kwa nge mina. Kiambote kiaku, kiambote, tata Rodrigue, kiambote kiaku, tufiaukidi. Bom, bika yantika vova. Mamuna ngikanga ntete kwa tata Gonçalves na yuvula. Weyi tufwete longela. E o tuvwidi. E wa mvutu zikala o zisinga vanga, e zo zimvutu zivana za maladi mawonso kulu. E bosi una yikidi e nge ndona Maria vo kuna diaka ye se, kuna ye ngudi pe, e mono pe kina diaka ye ngudi ko, kina ye se diaka ko. Amana fwa au kulu, e tata João Windu ye mama Maria Ngombo, wafwidi mvula yoyo yalutidi. Ye pe ka twamokenenge ko mu diambu dia mpila yoyo. Kasi unu, nzingulu zakaka se tuna zau kibeni. Akitata, akimama, nzingulu zakaka unu. E nsoni ka zifwete kala diaka ko. Mu diambu na tukala ye nsoni, ka tulenda mokena ye o tuvwidi ko. Na mona vo ka tumokene au ko, baba kwenda kuna mbazi, ka lenda vanga mambu mambote ko. Mu diambu ka widi ko ye ngudi ye se, moso avovele. E unu nsoni ka zilendi kala diaka ko. Dodokolo kibeni, ya kitata, ya kimama. Ka tukadi diaka ye nsoni kwe. A yoyo mbamba na kayikanga. Isanga ne sanga mwana nkento ye mwana yakala. Ilutanga bo mona vo mutu mwana nkento una yalutisi kwa mwana yakala. Mwana yakala una yalutisi kwa mwana nkento. E mambu mambote matoma vanganga kala vo ka tulendi lutisa kwa mutu kaka ko, mbokeno. Na mona vo mwana yakala una yau yoyo mbamba, kafwete vanga mambu mambi ko. Kafwete kala ye ngindu zambote. Kamba ye ndioyo mwana nkento kena yani vo: Nana tuna vamosi, e mono mpasi ngina zau. E mambu ngina mau, i mau, e mama. Mpasi vo eyani mwana nkento kabaka e ngindu zambote, kamvana e ngindu zambote wakisadisa. Nana makala vo kabena lusadisu lwa nsuka ko. Na bakidi mo, bakidi mo diaka. Mazi nge fwete kamba ko ndioyo mpangi una yani, ko ndioyo mwana nkento una yani, ko ndioyo mutu zeye. Mpasi vo vanga e lusadisu. Mu kwenda kebi una nge o vwidi ye o pe kuvwidi ko. Mu diambu unu, e diambu diantete zintwalanga e luzaisu, zintwalanga e lukeba, moko. Tufwete mokena. Mpasi vo na mona vo mokene ye o ovwidi, ye ana, ye atekelo, ye ampangi, ye nkento, ye yakala, izaya zaya momo mambu utakuvangisa. Na mona ka lumokene ko, e mwayi tuzaya mambu nkatu. Então, maukulu, makala maladi mampitalakanu, makala maladi mo mampitalakanu ko, e mokeno i mambu makalanga ye ngolo. I mambu makutusadisanga e unu kibeni. Na mona vo kumokene, e mwayi isadise nge ndioyo vwidi. E mwayi kisadise nge, isadise ndioyo vwidi. E mwayi nkatu kibeni. Tufwete mokena. Yeto kulu tufwete mokena. Kuna nzo, kuna kisalu, kuna tuvwidi, tufwete mokena yeto kulu. Tufwete mokena. Tufwete mokena. Na mona vo ka tumokene ko, mwayi tuzaye mambu mo tavangama, tukamona imbevo yeto kwa makaka, ka tulendi mo zaya ko. Então, e diambu diantete tufwete mokena yeto kulu. Tufwete vovana. Na mona vo ka tuvovene ko, e ma mambote ka malwaka ko. Mama Pio. Ingeta, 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 ntangu eto kikilu se ikwenda kwani ku mfokolelo, nanga e ndonga ya onsono ita kutulanda batomene bakisa vo. Mpasi vo muna kiesesa ovo muna vana o malongi, muna vana e ndwenga kuna kwa wana, kuna kwa aleke, kuna kwa mpangi, kuna kwa akundi. Mbokeneno zifwete sunda, zifwete mokenanga. Ke tumoningi nsoni ko muna kati kwa nzo, mokena yo mwana, ontadisa vo, mwana. Kadi e kingana kitewanga vo: longa mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu. O mwana, owau kinu okumini vo, mukwiza kumikena e bindumba, mukwiza kumikena e bitoko. Vwandisa o mwana, zayisa yani: o mwana ame, ku sikola okwendanga, kuna nzo a nkanda okwenda tangilanga. Toma diata, tala e nza ya mambu mena mo. Ema, ema, ema. Yimbevo yayingi, ne yimbevo vo bakidi kale kimbevo kia mvila yayi, luzingu lumene ovavana. Ka tuna ya nlongo mi wukanga ko. Olenda nwa koko nlongo mpasi ko, muna kulula kaka e gelo koko ka kumanisi ko, ke kwendi nswalu ko, kansi ke tuna kikilu, ka kwabakamene e nlongo kikilu mimanisanga gela koko. Toma diata, mokena. Mokeneno, kala kikilu, za sunda. Idina vo, yeto a kimama ya kipapa, tumokenanga yo wana. Tukatule nsoni, tukatula kikilu e nsoni, ke tukadi, kadi e ngudi za yeto a Kongo ye mase ma yeto a Kongo, muna luzitu, kadi luzitu lolo mpe kina ko luzitu lwavioka, mawonso kaka muna luzitu. Vo yeto wana, vo yeto vo tukumini vo se tu ngudi za wantu, ke tutekamene kwayingi ko, Nzambi kwani kaka. Kadi o malongi kikilu vo ngudi kavwandisa o mwana ani: o mwana ame, ena mukwenda fwanina omu dogo, o mwana ame, ena mikadilanga, ena mivutukilanga, kabavovanga okuna. Mu dianki? Nsoni keta mona za mwana ani, kauti. Kina ko, yeto a ngudi ya kipapa, a kipapa mpe luvwandisanga o wan'eno amakala, lubavananga o malongi. Kadi vo te ngudi, nzo mosi bevwandanga, o se vananga mpe o malongi kwa wana kwa makala. Vo ngudi kaka wasala yo wana, ngudi nge baka kaka e salu kia se ye ngudi, vanina kaka o malongi ku kimosi. I wau na kikilu, mokeneno kikilu, mbete sundanga, mpasi vo e yimbevo ya mbitalakani ke isaki mwangana ko. Kadi o unu kina vo, twakuma kala vo twakuma mokena fioti, e yimbevo yakuluka mpe fioti. Kadila muna ntama, Maria Nkenge. Ingeta mama Maria Nkenge, ludi tufwete vovanga kikilu kwa wana, i wau na kikilu, yeto ngudi za Kongo. Jovita Yoani: kiese muna landa malongi muna ndinga ya nsi. Ingeta kikilu papa Jovita, i wau kikilu, kiese kikilu, kiese. Mwamu ndinga eto kikilu ya Kikongo, idina vo lwiza kutulandanga mwamu kimvuka kieto, mu Facebook tuna muna Malongi ma Kikongo, lwenda nyema e nlembo kwakuna, mu YouTube mpe tuna mwamuna Kikongo Talk Show, tulanda mwamuna mpasi vo twenda ku ntwala yeto a Kongo. Yeto a Kongo, ke tuzodi kaka mambu mana ma kizowa ko, mpasi twenda tula o ntu, mambu mambote mau, ma mu ndinga eto a Kikongo tuta mo vovela. Idina vo, yeto awonsono tuzayidi o vova e ndinga Kikongo, ke tumoningi nsoni ko. Tala mono, kwaku Brasil ngina, o papa mpe ku Brasil kena kansi Kikongo tuta kio vova. Idina vo, ke kikadi kaka ko kwa yeno awonso kutulandanga, luwanga e ndinga Kikongo. Lusayisanga mpe kwa nkangu awonsono, ana atuka kwa sunga kia Afrika. Kikongo kaka ko, unu i diodina kwiza mokenenanga o papa, ke Kikongo kaka ko, kansi ye ndinga ndinga zawonso zina za sunga kia Afrika, i kwakuna tufwete mokenenanga, muna ndinga zeto, mpasi vo e ndinga zeto ke zifuki ko. Mwamu Kikongo, mwamu kikilu, mono yatoma kwizila, mwamu lumbu kia lumingu mpasi vo twamokenanga. Mvovo nsuka, papa Pau, mpasi vo twafokola kweto. Muna luzingu lweto lwa eto wantu, ndonga ya wantu ikalanga vo, otomene kudizaya kwandi vo mono kimbevo kiaki ngina kiau, kimbevo kia mpitalakani, kimbevo kimosi ke kiambote ko. Kansi o muntu ndona ozeye kwani kala vo kimbevo kiaki kena kiau, kansi okenge ntim'ani, oyantikidi kwenda mwangisa e kimbevo kiani kwa ndonga yawonso, mu dianki, nganzi kena zau, yani obakidi e kimbevo kiaki kwa akwa kiau. Wau, kafwete kio kaya mpe kwa ndonga onsono. Nkia malongi ofwete kubavana wantu a mpila e? Bon, bosi una nangikilanga muna ngatikilu, kiese kiayingi kibeni kitomene kumbaka mu diambu, bosi una nangila vo mvula 32 ivanga kibeni ngine kwaku Brasil. Tekele ye mwaye yamokena ye atu e o mvwidi, muna Kikongo, ola ya mvimba, katula mama ye tata yamokenenge au, babakelenge moyo. E unu kiese kitomene kumbaka kibeni mu mokena ye yeno kulu. Mambu maukulu momo tuzolele, katulendi mo mokena ku diambu, wau ola imosi kaka tuna yau, katulendi mamaji, kansi e yoyo lumbu twalanda, e zozo mvula twakwiza, ngonde twakwiza, na mabibi mwaya baka tubaka diaka, twamokena diaka, kavena kwani diambu ko, diambu tiki wau, tomene tonda kwa zimpangi, kwa Nengwa Maria, ye Papa Panzu, ye mwana a makazi Daniel kuna Portugal, yani wakembe e ngwa kazi. Nzolele mokena muna Kikongo, nzolele. Nani wa? Kia lumingu nzolele mokena, nzolele mono mokena Kikongo tiki, yavova e ndinga yoyo yakolela kuna vata, kukadi diambu kweno ko. Kia lumingu mwene ntawu, yani mwana a makazi Daniel una Putu mu kutulanda kenanga. Tonda diaka kwa inye, tonda mabibi yeno kulu kaka kwa utusidi wau. Tukadidi kumosi, oso atuwidi, oso tumokene, oso avovele maukulu momo, tantu tomene tonda kibeni. E Nengwa Maria tomene tonda, wabanda ambu baunanga, wambokelanga, bosi tumokenanga Kikongo. Ingeta, ingeta. Bosi tukala mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo kikilu, twatule Mputu vana mbela, twatule Falansa vana mbela, kansi mwamu Kikongo kikilu. I ndinga nzolanga ntoma mokena, idina vo. E ntangu eto kikilu ilweke kwani kumfokolelo, ilweke kwani kikilu kumfokolelo, mpasi twamanisa ko, ola imosi kaka tukalanga yau, na mokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi, kwa matoko ye ndumba zawonsono, bazayidi vo, kimbevo kia mpitalakani kena kiau, kina vo, e kimbevo kiaki vo ntambakese kio kwa muntu ankaka, e kimbevo ke kina ye lusadisu ko, ke kisasukanga ko, kimbevo kia mvu ka mvu, até kuna lufwa e kimbevo kiaki ke kimana ko. Idina vo, kwa yeno lukalanga ye ngindu zina zambi, ovo mono kina vo mbakidi kio kimbevo kiaki, mono mpe mfwete kio tambakesa kwa ndonga onsono, kitala muntu ko, kitala ko vo mbuta nleke, mono kwenda kaka nkwenda mpasi vo yavutula mpe e mambu mo mawonsono, ovo e kimbevo kiaki mbakidi. Ke ngindu miambote ko, ke wauna ko, vo vangidi e mpila yayi nazayanga vo, e zingu kiaku ke kikwenda kwanda ko, e zingu kiaku kufama kikufama, kansi vo tomene kudikeba, otadidi Nzambi, olende nsiku mia nguki mieto mekutuvananga, vo olende nsiku, utanwe nlongo miaku, o luzingu kiaku, kwanda mpe kwani kikwenda. Idina vo, tutomene kikilu tonda, tonda, tonda kwayingi, ntondele kikilu kwayingi, kwa nguki eto, kwa Papa Paulo João, yani otambulidi e mbokelelo zeto mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo mamatadidi mavimpi ma yeto wantu, diambu tuvwandikanga vava kelenge vo i mbevo ya mpita kani. Idina vo, tulweke kweto kumfokolo. Ntete twamanisa, mvene mvovo kwa tata Paulo João mpasi vo kavane mbote kwa ndonga yawonsono, kwa kanda diani, ye mvovo a nsuka, mpasi vo twafokola kweto. Mvovo kwa nge wina, tata Paulo. Ke tuta kuwa ko. Ke tuta kuwa ko, miakanga mamina, kuta kuwakana. Microfone. Ka diambu ko, dolokolo. Konso una tulende, tutomene tonda kwayingi, diambu. Bosi una ngikidi, e nengwa pe Maria ikidi, ena mona vo yeto kulu kuna nzo, tumokene, tuvovajene, tukilongele. E nzingu kieto kiambote kitoma kalanga. Ena mona vo katutomokena ko, konso kwa mutu ye vena ndambu yani, ku ndambu ye ndambu. Katutovovana ko. Bosi unu, nzo zaingi kibeni tumavanga mama pele yo. Konso kwa mutu ye fulu kiani. E atu enda zingilanga muna nzo ya wimosi, kalendanga vovana ko. Então, e mambu momo makalanga mambote, katutona mo lendanga tadijela ko. Wau mambu ngikidi vo, akala vo imbevo ya pipita, o ya pita lakani. Lemba kala imbevo ya pita lakani. Mambu makake momo tuna mau kuna nzo. Tufwete mokena yeto kulu kaka. Tuka mwana, tuka leke, tuka mbuta, tuka nketo, tuka yakala. E mambu makutusadisanga moko, na tumokene, mau kulu tadijela kiambote. Na mona vo katumokene ko, e mambu ka makala mambote ko. Wau, bosi una ngikidi, tomene tonda kwayingi, mu diambu, e unu, tomene mokena ye yeno kulu kaka, o mvwidi. Mpasi vo tumokene muna Kikongo, nana vo, ngonde zaingi zilutanga kilenda vova ye mutu ko, kasi unu muvova nginanga, mwene e mambu, mambote menanga. Mbwene akinengwa, ngwidi muna telefone ya mpangi nako. Nsi zakaka za ukulu kaka muvovana ye yeto. Nta mwene momo mama matondo. Ndolo kina mona vo ki diambu kilendile diangalesa ko, kasi ka diambu ko. Baba kala diaka, mvua kaka o tumokena, o mbala ya kaka yo tumokena, o singa mo sakanisa kwa maukulu ke momo mama. Tomene ntonda kibeni, e nengwa Maria, e yeno kulu kaka lutuwidi, o tusidi o. Ingeta, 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 tulweke kikilu kumfokolelo a moko kieto, mono mpe mvene mbote zame kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono tulende mwamu ola yayi, ye ndonga onsono ikwiza kutulanda kunima, kiambote kieno, ntondele kikilu, ntondele mpe kwa tata Mpanzu, yani una kuna nima, yo tata Danieli, bakala kuna nima, bediatisanga e moko kieto vava nsanda. Idina vo, mvene mpe mbote kwa kanda diame diawonsono, konso nduno bake sakuba dia kundanda, mono nlekeno, oyu yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga Kikongo. Idina vo, kiambote kieno, fuku ambote kwa yeno wonsono lukuminikala vo muna mpimpa, kwa yeto kwaku ngokela yambote, katwakotele fuku ko, kwa nkaka mpe nsiuka wambote kadi bakuminikala mu mpungulwele. Nzandi una kavangile nzandi, yani mosi kakoze, ankaka beta leka, ankaka beta sika, mankaka se bekonda leka. Iwo kaka tudiatila, idina vo, kiaku kiaku, kiangani kiangani, e Kikongo i ndinga ame, idina vo yatoma kwiza kudisunzula muna ndinga Kikongo, mwamu mvuka kieto, muna toma mwangisa kake nsangu muna ndinga eto. ya Kikongo. Idina vo, lutoma sala, yoyo, ate lumingu lukwiza, vo Nzambi uzola diaka, bosi tukwiza diaka mpasi twamokena diaka diambu diankaka diaka, dina tukutukubikila Nzambi mpasi vo tuza mokena, mwamu ndinga eto ya Kikongo. Yoyo, lutoma sala. Tamo aqui, aquele stress. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya ya. Ema de ya ya. Ema de ya ya. Wiza, wiza, kalukisanga kwe de ya ya. Ngana mafuta batakio. Ema de ya ya. Ya ya. Wiza, wiza, kalukisanga kwe de ya ya. Ngana mafuta batakio. Oh, nkenda zingi ngina zau. Eh, ya ya, nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vompo vakaka. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya ya. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya. Oh, nkenda zingi ngina zau. Ya ya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vompo vakaka. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya ya. Ema de ya ya. Ema de ya ya. Wiza, wiza, kalukisanga kwe de ya ya. Ngana mafuta batakio. Ngana mafuta batakio. Wiza, wiza, kalukisanga kwe de ya ya. Ya ya. Ngana mafuta batakio. Montoyo ka vovi ko, ka jomono, vova, vova. Eh, nkenda zingi ngina zau. Ya ya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivava kwani mono ntoyo vompo vakaka. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya. Ngienda kuna ya uchila, invoke swange ya. Ema de ya ya. Ya ya. Wiza, wiza, kalukisanga kwe de ya ya. Ngana mafuta batakio.